თქვან სახელი დო გვარი? რუზგენ შენგელია, ბატონო. ნამ წანაშ ნაბადა რეთ? ჟარნეზელთან. მარგაიური, შემოსთქუას, თქვან ბაღანობას მარგაიურ ნინა გიჩქუდეს, ქორთული სო დიგურეთ, სკოლას დიგურეთო თუ ბაღანობას ხოლო გიჩქუდეს? სკოლას. სო ჯაგმა მარგაიურ მიჩქუდუ დო უკული უჯინიასო. თქვა ათას ხანდი დო ბაღის შემდეგ ძეძან ქორთულიშ დო უკული ქორთულიშ დო ქიდიჭყეს დო თეთმიდარ წესო. ბაღი დო გორჩქინ სკოლამდელი ბაღანეფი ბაღშა მეუნდეს. ჩქი, ჩქინ დროს ბაღი. ჩქინ მშობიურ ნინა მარგაიური ხომ ქორე? ნამდვილად მარგაიური ჩქინ მშობიურ ნინა. ოდო, მუს ურჩიენდი თი მშობეიეფს, ნამუთ მუშ სქუაიეფს მარგაიურს ვაგურუანა დო მარგაიურს ვეჩიებუნა ბაღანეფს? ასე ნამუ რე, გვეჩი სოდე გიწიინ, მართალ ქიანას ბაღანაშო ეფი დო ქეხერ დო ქორთული ურაგადე, ხან გარკვეულ ინწკუმა ჩქიმო გაუგებარი რდუ ქორთული, მუდგა სიტყვეფი. მუშენდა მიდგა ვორექ, მიჯოხოდუ ლაზი, მარა მიდგა ვორექ, მიჯოხოდუ, ინერა იდო ვარანი, ჩქი ვორეთ ლაზეფი, ეგრისი. შემადგენელი ნაწილი ვორეთ საქორთუოშ, მარა ჩქი, გიწუათასინი, ჩქინ ნინა შენარჩუნებული მაფუნა, ათე იჩიებუთუნ თი. ანწი მუ გვიჯო, სუფრას ქორთულო მეუნა, ქორთული მოსამე მუკოხე, ირგო საზოგადოება, მიდგარენ ნასი იო კაცო დო ის გეგმუთარგმნისო დო ქუწიი, მიაწვდი ინფორმაცია, მუჭო მუს იჩიებუნა დო მუშენ თი კოჩიშ ნინას, მუშენ იფჩუა დო ართი რუს მუკოხე და რუსულ იფჩუა და ცოტა. ოდო, მუს ურჩიენდი თინეფს, მიდგა სქუაიეფს მარგაიურს ვაგურუანან? აზადი გურუან, მარგაიურ ბელი უკული მუ რე, ბიჭო, კილო მარგაიური პირველ ვარექ, მუდამ სინცკმა უკვე სი გიჯოხო, მუჭო ვარექ მარგაიურ, მუდა გაწაფული, ვარ და ქო გადამცემი დუტა მარგაიური იჩიებუ თოვრე ნადი. მარგაიურ ნინაქ ვადინასინ, მუ ოკო ბღოლათ? მუ ოკო ბღოლათ და ჩქინ ნინათ იფჩუათ ოკო, ჩქინ ნინას ადმინისტრაციული ვაუგეს, ნინა ცოტა გავითარდასინი, ინა მილაკი იგურუ, ინსტიტუტი დო იგურუ იყო. თი კათაშ ნინას მარგალი, ასე გარემოა, სკოლაშ დირექტორი, ხო, ასე სკოლას მარგაიურ იფჩუას ნინა ვარ, მაგრამ საერთოდ ურთიერთი და მარგაი და ვარ მოკო. კი, უბაღასეთა.